چی چاکوده ایمال، کاکا؟ این نون خلفا. این خلفا نه، این کاکایه؟ کاکا. نون محلی، کاکای محلی. بازار لشت‌نشا. بازار لشت‌نشا. خانم علیزاده. خانم علیزاده. روزای بازار تونید باید خانم علیزاده بالو، درب پشتی بازار. نان کشتا. نان کشتا. این نون هم یه ماه مانه. این نون زود خراب نبونه. مانه، یه ماه مانه. خراب نبونه. آره، مانه. آره. اونم سبزی قرمه، اونم سبزی. سبزی هم داری؟ قرمه. قرمه، ها؟ یکی سبزی ترش‌واش. ترش‌واش، به به، ترش‌واش. اونم نمک سبز، اونم باقلای محلی. تمام، همه چی محلی ایسه. آره. دست شما درد نکنه. سر شما درد.